ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܗܕܝܪ̈ܐ ܝܘܚ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ ܠܡܚܝܕܐ ܕܐܗܐ ܒܝܬ ܓܠܚܐ، ܗܘ ܕܚܒܫ ܠܕܐܢܝ ܠܘܚ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܕܝܢܐ ܪܫܝܡܐ ܒܬ ܐܝܕܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܪܒܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܐܝܕܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܦܠܝܚܐ ܝܢܐ ܥܠ فلين ܕܐܡܪܚ، ܝܢ ܥܠ ܫܘܫܐ ܒܬ ܪܫܡܐ. ܚܙܚ ܠܗ ܡܚܕܕ̈ܐ ܠܕܐܗܐ ܒܝܬ ܓܠܚܐ. ܒܪܥܝܘܬܐ ܕܩܠܝܬܐ ܡܛܪܦܘܠܝܛܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ ܡܘܪܝܙ ܠܗ ܣܝܥܬܐ ܡܕܒܪܢܬܐ ܕܒܝܬ ܣܡܟܐ ܕܐܠܩܘܫ ܟܠܦܬܝܐ، ܒܝܬ ܓܠܚܐ ܣܘܟܡܝܐ ܠܪܫܡܐ ܘܣܪܛܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܕܐܝܕܐ. ܒܥܕܪܢܬܐ ܥܡ ܡܛܟܣܬܐ ܕܢܝܫܐ ܠܡܬܡܨܝܢܘܬܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ، ܘܒܬ ܡܫܘܬܦܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬ ܓܠܚܐ ܬܡܢܝܐ ܡܗܘܘܢ̈ܐ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܦܢܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ، ܡܢ ܫܘܝ̈ܐ ܥܘܡܪ̈ܝܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ. ܦܝܫ ܠܗ ܦܬܝܚܐ ܠܐܗܐ ܒܝܬ ܓܠܚܐ ܡܛܪܦܘܠܝܛܐ ܦܘܠܘܣ ܬܒܬ، ܘܡܘܩܪܒ ܠܗ ܠܚܕ ܡܡܠܠܐ ܒܘܬ ܐܗܐ ܒܝܬ ܓܠܚܐ، ܘܒܚܘܬܡܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܩܪܒܐ ܠܕܫܢܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܫܘܬܦܢ̈ܐ. ܒܫܝܢܐ ܘܒܫܠܡܐ سيدنا، تفضل. دعوة نادي العائلة في القوش، ومبادرة من إدارته ومباركة من المطرانية، ܬܐ ܐܢܢܝ ܐܡܪܚ ܚܠܝ̈ܬܐ ܓ̰ܘܢܩ̈ܐ ܕܝܠܝ ܒܐܕ أعمار ܙܥܘܪ̈ܐ. ܟܐܡܪܚ بالعربي موهوبين ܝܠܝ ܓܘܕ رسم، ܓܘܕ حياكة، ܓܘܕ نحت. أكيد ܝܗܒܠܐ ܕܠܒܐ ܛܠܝܗܝ، تشجيع ܛܠܝܗܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ضروري ܝܠܗ. ܩܝ ܐܢ ܚܠܝ̈ܬܐ ܡܐ قد ܚܙܝ ܢܫ̈ܐ ܟܕ ܝܠܝ ܚܝܪ̈ܐ ܐܠܕ ܫܘܠܐ ܕܐܝܕܝܗܝ، ܐܢܝ ܗܡ ܒܬ ܦܨܚܝ. ܒܐܙܠܐ ܠܩܕܡܐ ܒܘܫ ܟܒܝܪܐ. ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ ضروري ܝܠܗ، ܩܝ ܐܚܢܝ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ، ܐܝ مجتمع ܕܝܢ ܓܘܕ ܐܕ ظروف. ܟܝܕܥܚ فن ܐܝܬ ܠܗ أهمية. فن ܐܗܘ ܕܐܟ ܟܐܡܪܝ ܟܡܣܩܠ ܚܝ̈ܐ، ܟܝܗܒ ܠܝ ܚܕ معنى، ܘܗܡ ܚܕ تعبير ܝܠܗ ܕوجدان، ܕفكر ܕܐܝܬܢ ܓܒ ܒܪܢܫܐ. ܟܒܥܚ ܝܠ̈ܐ ܕܝܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܠܝ̈ܬܐ ܕܝܠܝ فنية ܬܕ ܩܝܡܝ ܗܡ ܐܢܝ ܡܬܚܡܠܢ̈ܐ. أكيد ܫܠܝܚܘܬܐ ܝܠܗ، فن ܫܠܝܚܘܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܒܝ ܛܥܢܝ ܠܗ ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܕܝܢ. ܓܘܕ ܐܢܝ ܫܟܠ̈ܐ ܕܝܠܝ ܥܒܝܕ̈ܐ، ܨܘܪ̈ܝܬܐ، ܐܝ حياكة ܕܝܠܝ ܥܒܝܕ̈ܐ، ܙܩܪܐ، ܕܝܠܝ ܕܪ̈ܝܐ مشاهد ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܡܢ ܐܪܥܐ. ܚܕ أكيد ܫܠܝܚܘܬܐ ܝܠܗ، ܚܕ فكر ܝܠܗ ܕܟܠܝܐ ܐܟܐ ܓܘܕ ܐܪܥܐ، ܘܟܠܝܐ ܠܫܪܫܐ ܕܝܢ ܓܘܕ ܡܬܐ ܕܝܢ ܓܘܕ ܐܠܩܘܫ، ܐܠܐ ܓܘܕ ܐܕ ܙܒܢܐ ܕܐܕܝܘܡ ܕܟܠ ܢܫ̈ܐ ܟܒܥܝ ܕܐܙܠܝ، ܟܠ ܢܫ̈ܐ ܟܫܒܩܝ، ܠܐ ܦܝܫ ܠܢ ܐܪܥܐ. أكيد ܐܕܝ ܗܡ ܚܕܐ ܫܠܝܚܘܬܐ ܝܠܗ، ܟܒܥܚ ܬܕ ܡܛܝܐ ܠܠܒܘ̈ܬܐ ܡܢ طريق المواهب الفنية، ܝܠ̈ܐ ܕܝܢ ܬܕ ܕܪܝ ܒܓܘܕ ܐܪܥܐ ܕܝܗܝ، ܒܓܘܕ قضية ܕܝܗܝ يمشي. ܟܡܒܝܢܐ ܡܢ اختيار ܕܝܗܝ، ولو ܐܢ أعمار ܕܝܗܝ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܠܝ، ܐܠܐ ܟܡܒܝܢܐ، ܝܥܢܝ، ܡܢܕܝ ܕܝܠܝ ܫܩܝܠ̈ܐ، ܐܝܬ ܠܗܝ ܚܕܐ نظرة ܕܐܝܒܢ ܕܐܡܪܚ ܠܗ متسامية، ܝܥܢܝ ܫܩܠܝ مشاهد ܡܢ طبيعة، أكيد ܐܝܬܢ ܩܨܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܕܐܝ عالم التكنولوجيا ܐܠܕ عالم الطبيعة، ܐܠܕ عالم ܕܐܝܒܗ ܩܨܐ تسامي، ܐܝܒܗ روحانية. ܘܐܕ ܗܡ ܐܝܒܗ ܕܥܪܐ ܐܠܕ أصالة، ܕܟܡ ܚܙܚ ܠܗ ܓܘܕ ܚܟܡܐ لوحات. أكيد ܐܝܒܗ ܚܕ ܡܢܕܝ مميز، ܘܕܐܟ ܕܐܡܝܪܝ أعمار ܕܝܗܝ، ܒܐܕ اختيارات، ܚܕ ܢܝܫܢ، ܝܥܢܝ، مكرس ܓܘܕ ܛܒܬܐ. محقق ܐܚܢܝ، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ ܠܢ نشاطات ܓܘ عيد الحب، ܓܘ ܥܐܕܐ ܕܚܘܒܐ، ܘܐܝܬ ܠܢ نشاطات ܒܫܗܪܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܘܐܝܬ ܠܢ نشاطات ܟܒܝܪ̈ܐ خلال ܫܢܬܐ. ܩܡ مدة ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ نشاط ܬܐ ܝܠ̈ܐ ܕܐܠܩܘܫ، ܐܢܝ ܕܦܠܛ ܠܗܝ الأوائل ܓܘ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܕܝܗܝ. ܘܐܕܝ ܐܬܐ ܠܗ ܠܢ ܐܕܝ فكرة، ܚܙܐ ܠܢ ܐܝܬܢ ܓܘ ܐܠܩܘܫ شباب موهوبين ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ، ܦܐ ܒܥܐ ܠܢ ܕܥܒܕܚ احتضان ܕܝܗܝ ܬܐ ܚܛܪ ܕܥܒܕܚ ܠܗܝ ܚܕ معرض، ܘܐܝ معرض مجرد ܝܥܢܝ ܚܕ تشجيع ܛܠܝܗܝ ܝܠܗ ܬܐ ܚܛܪ ܕܥܒܕܝ استمرارية، ܕܥܒܕܝ تواصل ܓܘ ܐܕܝ مجال، مجال ܕܐܡܢܘܬܐ. ܘܫܟܝܪܐ ܐܠܗܐ ܝܥܢܝ ܐܬܐ ܠܗ، حضور ܐܝܬ ܗܘܐ جيد جدًا. ܘܐܚܢܝ عدولة دعم ܕܝܢ ܬܐ ܐܢܝ أطفال، ܟܒܥܚ ܕܗܘܝ ܒܘܫ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܕܥܬܝܕ، ܓܘ مستقبل. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܫܟܪܢܘܟܘܢ ܟܒܝܪܐ ܕܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܘܥܒܕ ܠܘܟܘܢ ܐܕܝ تغطية، ܘܒܣܝܡܐ ܓܢܘܟܘܢ عدولة، ܝܥܢܝ قناة ܕܝܘܟܘܢ قناة رائعة ܝܠܗ، ܝܬܘܢ ܒܥܒܕܐ تغطية ܠܟܠ نشاطات ܕܝܢ. ܘܐܕܝ، ܝܥܢܝ، ܘܐܕܝ حضور ܕܒܪܐ ܠܗ ܐܟܐ ܓܘ نادي، ܚܕܐ ܦܨܚܘܬܐ ܪܒܬܐ ܝܠܗ ܛܠܢ، ܚܕ نجاح ܝܠܗ ܬܐ ܣܝܥܬܐ ܡܕܒܪܢܬܐ ܕܒܝܬ ܣܡܟܐ ܕܐܠܩܘܫ ܒܝܬܝܐ. أكيد ܚܕܐ مبادرة ܚܠܝܬܐ ܝܠܗ نادي القوش العائلي، ܠܐܢ أعمال فنية ܕܝܠܗ ܩܝܡܐ ܓܘܝܗܝ ܐܢ ܛܠܝ̈ܐ، ܝܠܘܦ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܡܬܢ ܥܙܝܙܬܐ ܐܠܩܘܫ، ܘܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܐܢ رسومات ܘܐܢ أعمال فنية إبداعات. أكيد ܐܕ ܕܘܟܬܐ ܙܥܘܪܬܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܟܡ ܚܙܢܗ موجب ܐܢ أعمال ܕܝܠܗ، ܟܒܥܚ ܗܘܐ ܕܘܟܬܐ ܕܗܘܝܐ ܒܘܫ ܪܒܬܐ، ܝܥܢܝ ܬܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܫܘܦܐ ܬܐ ܐܢ ألواح فنية ܕܝܠܗ ܩܝܡܐ ܓܘܝܗܝ. ܐܚܢܝ ܟܡܫܓܥܚ ܠܗ ܬܐ ܐܬ ܡܢܕܝ، وإن شاء الله ܬܕ ܪܒܝ ܥܒܕܝ معارض شخصية، ܬܕ ܐܢܝ ܬܕ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܫܡܐ ܛܠܝܗܝ ܘܗܡ ܥܠ ܫܡܐ ܕܐܠܩܘܫ، ܒܣܝܡܐ ܓܢܝܗܝ ܟܠܝܗܝ ܘܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܗܝ. أكيد، ܝܥܢܝ، ضروري ܝܠܗ ܐܬ ܡܢܕܝ ܬܕ ܩܝܡܝ ܓܘܗ ܘܠܐ ܚܕܐ ܓܗܬܐ، ܬܕ ܥܝܕܝ ܠܗ ܟܒܝܪ ܓܗ̈ܬܐ. أولا ܬܕ ܒܪܐ توجه ܬܐ ܐܢ أطفال ܘܐܢ ܝܠܘܦ̈ܐ ܕܝܢ ܠܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ فنية، ܗܡ ܡܦܩܝ إبداعات ܕܝܗܝ، ܦܐ ܐܚܢܝ لازم ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܬܕ ܡܫܓܥ ܠܗ ܠܐܬ ܡܢܕܝ. لأنه ܟܒܝܪܐ ܐܝܬܢ إمكانيات ܘܠܐ ܛܡܝܪܐ. ܦܐ ܒܗܕܟ معارض ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܬ ܡܦܩܝ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܗܝ ܬܕ ܦܪܣܝ ܠܗ ܗܡ ܛܠܝܗܝ ܘܗܡ ܬܐ ܫܡܐ ܬܐ ܟܠܗ. المشاركة ܕܝܝ ܐܢܐ شخصيا كمنظمة، ܐܝܬܢ ܚܕܐ مساهمة بسيطة ܓܘ ܐܬ معرض ܥܡܕ نادي القوش العائلي، ܓܘ ܝܥܢܝ تحضيرات ܘܓܘ ترتيبات ܕܐܬ معرض تشكيلي. ܘمشاركة ܕܝܢ ܐܝܬ ܒܪܬܝ ܪܘܙ، ܕܝܠܗ ܐܬ جناح خاص ܓܘ ܚܕܟܡܐ لوحات، ܕܝܠܗ موهبة إنه ܟܡܩܕܐ ܠܩܝܣܐ، ܟܘܕܐ كتابات أو رسومات ܟܛܒܥܐ ܠܗ ܠܩܝܣܐ ܘܟܡܩܕܐ ܠܗ، ܦܐ ܟܦܠܛܐ ܚܕܐ ܕܟ ܕܝܬܘ ܒܚܙܝܐ ܐܢ أشكال ܩܡܘܟܘܢ. ܩܡ ܬܪܬܝ ܫܢ̈ܐ ܗܕܟ، ܐܚܢܝ كمنظمة ܢܝܫܐ ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ ورشة ܬܐ ܚܕܟܡܐ شباب إنه ܕܐܟܝ ܦܠܚܝ ܐܬ ܫܘܠܐ ܡܩܘܕܐ ܠܩܝܣܐ، ܘبنفس الوقت ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܦܪܐ ܠمرمر. ܦܐ ܐܝ ܙܥܘܪܬܐ ܗܘܐ، ܦܐ ܐܬܝܐ ܗܘܐ ܚܕܪܐ ܗܘܐ ܗܕܟ ܥܡܝܗܝ، ܘܟܡ ܝܠܦܐ ܠܗ ܐܬ موهبة ܘܦܝܫ ܒܒܝܬܐ ܗܕܝ ܗܕܝ ܟܡ ܘܦܪܚ ܠܗ ܚܕܟܡܐ أدوات، كاوية، ܩܝܣܐ، ܚܕܟܡܐ أوراق ܬܕ ܦܠܚܐ ܐܠܝܗܝ. ܘܗܕܝ ܗܕܝ ܡܛܘܪܐ ܓܢܗ ܒܓܢܗ. أول ܡܢܕܝ ܟܘܕܝ اختيار حجم، قياس ܕلوحة ܕܩܝܣܐ، ܒܬܪ ܕܟ على أساس ܕܐܬ قياس ܟܘܕܝ اختيار ܕشكل أو كتابة أو ܡܢܕܝ ܕܟܒܐ ܕܛܒܥܝ ܠܗ ܐܠܗ. ܟܪܣܡܝ ܠܗ، إيه نعم، ܟܪܣܡܝ ܠܗ ܩܡܝܐ ܠܩܝܣܐ، ܘبعدين ܟܐܬܝ ܓܘ ܐܬ آلة ܕܟܡܩܕܝ ܓܘܗ ܩܝܣܐ، ܘܦܠܚܝ ܓܘܗ ܗܕܝ ܗܕܝ. ܕܝܘܢ ܡܫܘܪܟܬܐ ܒܐܬ معرض، ܘܡܫܘܪܟܬܐ رسومات ܕܝܝ ܟܠܗ ܒفحم، ܐܢܐ ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܪܣܡܬܝܗܝ ܠܐ دورات، ܠܐ دراسة. ܟܠܗ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܝܬܒܢ ܪܣܡܢ ܗܘܐ ܒܓܝܢܝ. ܘܟܠܗ ܒܩܠܡܐ ܕفحم ܘبورتريه، رسم ܕܝܝ ܝܥܢܝ. ܐܢܐ ܟܒܢ ܗܘܐ ܠܗ ܪܣܡܐ ܡܢ ܟܕ ܘܢܐ ܙܥܘܪܬܐ، 2020 ܟܕ ܒܪܐ ܠܗ حظر ܕكورونا ܦܝܫ ܠܝ ܡܛܘܪܐ ܓܢܝ ܒܘܫ ܚܢܐ ܬܐ ܚܛܪ ܕܠܐ ܡܕܝܥܢ ܘܩܬܝ ܒܚܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܟܡܛܘܪܢ ܓܢܝ ܒرسم ܘܠ ܕܡܛܐ ܠܝ ܠܐܬ مستوى ܗܕܐ ܕܡܛܐ ܠܝ. ܘܐܢܐ ܪܣܡܬܐ ܒفحم ܘܐܢܐ ܪܣܡܬܐ ܒرصاص ܘܒܣ ألوان ܗܫܬܐ ܝܘܢ ܡܫܘܪܝܬܐ ܓܘܝܗܝ ܟܒܝܪܐ. فأكثر ܡܢܕܝ ܕܐܗܐ فحم ܝܠܗ. ܐܝܬܢ ܡܢ internet ܐܢܐ ܟܘܕܢ اختيار ܨܘܪܬܐ، تفاصيل ܕܝܗ حق، ܝܥܢܝ، ܟܡܕܩܩܢ ܓܘܗ، أشخاص عاديين، ܘܐܝܬܢ ܘܐܢܐ ܪܣܡܬܐ ܣܘܬܝ، ܘܐܢܐ ܪܣܡܬܐ مظفر نواب شاعر، والباقي ܟܠ شخصيات ܡܢ internet ܐܢܐ ܟܡܦܠܛܢ ܟܡܟܬܪܢ صور ܒܓܢܝ. ܐܢܐ ܩܕܡ ܡܢ ܕܐܗܐ ܘܢ ܡܫܘܪܟܬܐ ܒجامعة، ܘܐܢܐ ܡܫܘܪܟܬܐ ܒمعرض ܟܠ جامعات ܘܚܢܐ ܒܣ معهد ܕܝܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܟܒܝܪܐ، ܝܥܢܝ ܒموصل، ܘܕܐܗܐ ܐܝ ثالث مشاركة ܝܠܗ. ܐܝܬܝ أعمال فنية تطريز، ܘܐܝܬܝ ܟܘܕܐ منوع ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܢ خيش، ܐܢ تطريز، ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، أي ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ ܐܢ خرز، أشرطة، ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ أعمال تطريزية. ܐܢܐ ܐܝ أول معرض ܒܥܒܕܐ، ܘܒܦܠܚܐ ܘܐܝܬܝ بعد ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܢܐ ܬܕ ܥܒܕܢܝ إن شاء الله ܒمعارض ܚܢܐ. ܐܢܐ ܬܪܟ ܠܝ دراستي، ܦܐ ܒܕܐ ܠܝ ܦܠܛ ܠܝ ܒinternet، ܘܚܙܐ ܠܝ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܢ أعمال فنية، تطريز، يدوية، أي ܝܥܢܝ عامية. ܦܐ ܒܕܐ ܠܝ ܓܘܝܗܝ ܘܡܫܘܪܐ ܠܝ، ܐܝܕܝ ܫܩܠܗ ܗܕܝ ܗܕܝ، ܥܒܕ ܠܝ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܘܫ ܝܥܢܝ ܟܒܝܪܐ. لوحة ܕܡܬܐ ܕܐܠܩܘܫ ܝܠܗ ܒܘܫ ܟܒܝܪܐ. ܦܠܚ ܠܝ ܓܘܗ عدة ܝܘܡܬ̈ܐ ܘܝܪ̈ܚܐ. ܝܥܢܝ ܥܒܕ ܠܝ تنسيق الألوان ܓܘܗ ܘمساعدة ܚܬܝ ܕܝܠܗ ܒفرنسا ܘܡܢ ܝܡܝ ܟܡ ܣܥܕܝ ܠܝ. ܒܟܒܝܪܐ لوحات ܠܝܢ ܒܣ ܐܢܐ، ܟܒܝܪܐ ܚܢܬܐ ܝܥܢܝ ܟܡ ܣܥܕܐ ܠܝ ܚܬܝ ܘܝܡܝ ܝܥܢܝ ܟܡ ܣܥܕܝ ܠܝ ܟܒܝܪܐ. ܚܙܐ ܗܘܐ ܠܝ ܓܘ فيسبوك جروب أعمال تطريز. ܦܐ ܒأول لوحة ܟܡ ܥܒܕܢܐ ܨܘܪܬܐ ܕܡܪܝܡ عذراء ܗܘܐ، وبعدين ܕܝܫܘܥ، وبعدين ܓܪܫ ܠܗ ܐܝܕܝ ܘܦܝܫ ܠܝ ܒܥܒܕܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܒܝܪܐ منوع، أيوة، أنواع الطرق، أنواع الخيوط، ܗܕܐ ܗܘܐ ܠܝ ܓܘ ܒܐܬ مجال، ܦܐ ܦܝܫ مجال ܕܝܝ ܝܥܢܝ. مشاركات ܕܒܢ̈ܬܝ عن اللغة السريانية. ܟܠܝܗܝ ܟܝܕܥܝ، ܒܬܠܬܢܝ ܒܢ̈ܬܝ ܟܝܕܥܝ ܕܟܬܒܝ ܐܬ لغة، ܘܟܝܕܥܝ ܕܢܚܬܝ ܠܗ ܠفلين ܘܠܩܝܣܐ، وأيضًا ܕܟܬܒܝ ܠܗ مظلل ܘܟܬܒܝ ܠܗ عادي، ܟܝܕܥܝ ܐܣܛܪܢܓܠܐ ܘܟܝܕܥܝ ܗܡ اللغة العادية. طبعًا ܒܢ̈ܬܝ، ܣܒܝܗܝ بطرس بولس ܩܫܐ، ܘܚܕ ܡܢ ܕܝܠܗ ܪܚܝܫܐ ܒمهنة ܕخط، ܝܥܢܝ ܣܒܝܗܝ ܪܒܐ بولس ܩܫܐ ܟܬܒ ܗܘܐ مخطوطات ܬܐ ܥܕܬܐ، ܘܣܒܝܗܝ حاليًا ܟܢܩܪ ܠܟܐܦܐ ܘܒܒܝܗܝ أيضًا، ܘܫܩܠ ܠܗܝ ܐܚ مهنة، ܘܟܡ ܥܓܒܐ ܠܗܝ ܟܒܝܪܐ ܬܕ ܫܩܠܝ ܠܗ ܐܢܝ مهنة، ܡܠܦܬܐ ܕܣܒܝܗܝ، ܬܢܝܬܐ ܒܬܢܝܬܐ ܗܠ ܕܡܛܐ ܠܗܝ ܠܐܬ مرحلة. ܒܪܬܝ ܦܠܓܝܬܐ مبدعة ܝܠܗ ܒرسم على الزجاج ܓܘ مدرسة، وبصراحة ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܡܫܪܟܢ ܒرسم على الزجاج ܓܘ ܐܩܪܝ ܠܐ ܟܪܣܡܐ، صح صعبة ܠܐ ܟܡܫܝ ܠܗ، لكن ܝܥܢܝ ܚܙܝ ܕܐܟ ܝܠܗ ܒܪܣܡܐ. ܟܡܦܩܐ صور ܡܢ موبايل ܙܥܘܪ̈ܐ، ܟܪܣܡܐ ܠܗܝ ܠورق، وبعدين ܟܪܣܡܐ ܠܗܝ ܠزجاج. ܥܕܘܠܐ ܦܨܝܚܬܐ ܟܒܝܪܐ ܒܒܢ̈ܬܝ ܕܝܠܝ مبدعات. أولًا ܒܐܬ ܫܘܠܐ، ثانيًا ܫܩܠ ܠܗܝ ܫܘܠܐ ܕأجداد ܕܝܗܝ ܝܥܢܝ ܕܒܒܝܗܝ ܘܣܒܝܗܝ ܘܕܥܒܕܝ إحياء ܬܐ ܐܬ لغة، لأن ܒܐܬ ܝܘܡܐ ܐܬ لغة ܝܥܢܝ ܠܐ ܟܝܕܥܝ ܠܗ ܢܫ̈ܐ ܟܒܝܪܐ. فكلش ܦܨܝܚܬܐ ܝܘܢ ܐܢܐ ܕܒܢ̈ܬܝ ܝܕܥܝ ܐܚ ܘܝܕܥܝ ܕܚܦܪܝ ܠܗ ܘܟܬܒܝ ܠܗ ܐܝܟ ܒܒܝܗܝ ܘܣܒܝܗܝ.